Çi? Çîta to, çîta to. Ha, çîta. Ma wextê verî ma çarixî kerdê payî. Ya. Ma çarixî kerdêne pay, çarixê mêradî bîyêne zê pizdan kewtî binê linganê ma. Aha. Dê amkê? E? Nika tabî ma jûbîn nas keme, ez wazena ke şar teberîk ma nas bikero. Ti namê xo vana, namê to çik o? Namê mi Gulîstan a. Ti Raqasa ra, nîyo? Ya, ya. Ha, şima ra van çê kamî? Çê Mem Feqî. Gulîstana çê Mem Feqî. Çê Mem Feqî meşhur şima yê? Ha. Ma ti çend serrî ya? Hawta o. Hawta nêzo çiqar a, wele ez nêzanena. Ez se nêzanena, çimke hurna mi de, ez hurna merdan de şanda ci. Hurna merdan de. Ha, serran xo aye ra nêzana. Yanî wa de to bîya merda? Ha, wa mi bîya merda, wa mi dime, namê mi, ha, ez bîya, namê mi dayê non mi ra. Coka ti nêzana çend serrî ta? Ha, nêzan çend serrî ya. Mesela wextê harlerz de, harlerzê verên de ti bîya? Ya, ya. Ma 46. 46, ya. Ya. 46 de harlerz bî, darê tepîya şeş şeştî, no? Êno to vîrî? Wele zor êno mi vîrî. Hona domanî bîya? Ez şenike bîya, hona. Hona şenike bîya. Ya. Ha. Nika ti her tim Raqasa de bîya ya kî şîya cahanê bîna? Nê, nê, ma a sira de ma Mûş de bîme. Şima Mûş de bîyê? Ha, ma Mûş de bîme, harlerz dime ma ameyme îta, ez hona domane bîya. Ti Mûş de ama dinya? Ya, ya. Hew? Wele. Ma çi kar şima Mûş de bîyo? Ma çê pîyê mi Mûş de bî. A sira de ma doman bîme, Mûş de bîme. Ha, zerrê Mûş de? Ya, ya. Zerrê Mûş nêbîme, dewe bî. Dewe. Nêzdîyê Mûş bî. Aha. Nam Çirîs a, namî başka. Çirîş a, Çirîş a. Çirîs a. Ma ke amême, pîyê mi va ke ma îta nêvinde. Milkê xo rot, bonê xo rotî, ma amême îta. Şima amê îta. Nika çend tenî wa û birayê to est, amkê? New tenî. New tenî? Çend çênî, çend lajî? Çend wayî, çend birayî? Hîrê birayî. Aha. Nika hîrê birayî zî baber ê. Birayê xo ra vajî, çend çênî estê? Şeş, hewt, heşt, heşt çênî estê. Heşt çênî estê. Kulî hona weş ê? Ya, wele kulî weş ê. Heq emrê da derg kero. Ê nika ti tam serrî îta dewe de manenî ya kî ti zê macîranî bîna zimistan şona? Nê, nê, ma zimistan şon Îstanbul. Tik dina ra? Ha, ya. Ya nika şarê dewe şima macîr say keno, ti göçmen a? Ya, ya, ma göçmen me. Ma göçmen me. Ha, jû amke de bîna amê. Amke, ti xêr ama? Merhaba, çiman ser, çiman ser. Se ra, rind a? Ti weş bî, wele halî biçim. Oy. Eve de şow dano ternet. Ha. Ma ez bona virazê. Ti bona virazena? Ha, ya. Ez bîya Rize ra, ma bona virazê. Ti kotî ra ama? Ez Îstanbul ra. Wey, jû macîre de bîne. Ha, macîre bîne. Ma taw bîme. Amkê, şima kotî Îstanbul de manenî? Gazî de manenî. Şima Gazî der ê? Ha. Şima Gazî der ê, amkê? Ya, ya. Nika ha Gazî ha Raqas, aynî yo? Ya, ya. Şima kulî nêzdî jûbîn der ê? Ya, ya. Aha. Şima şon lê domanan xo de manenê ra? Ya, ya. Ma wet şima domanan şima senên o, qayt şima kenî? Ma xo ra ayrî vindeyme, a kî ayrî, ez kî ayrî. Ma xo ra ayrî vindeyme, Xizir peder şima nêdo de ma xo ra ayrî. Allah, Allah. Ya. Ya. Nika, amkê, ez to dîr persanê bînan pers kerî. Ha. Ka to va çê şima ra van çê kamî? Çê Meme Feqî. Nika çê Meme Feqî Xormeçikî? Ya, ya. Xormeçikî. Ha. Wertê Xormeçikan de her anîya per merê estê. Vanî çê nêzo kamî, çê Mika, nêzo perka. Mika, Mika. Şima Mikij ê? Ya, ya. Ha. Nika nî kamcî het ra amê Raqasa? Şorike ra. Şorike ra? Ha. Şorike kamcî het der a? Şorike kî ana hetê Karlova der a. Hetê Bîngol Karlova der a. Ha. Key amê Raqasa, ti zana? Rew amê, rew. Rew. Verê harlerzî. Verê harlerzî. Verê harlerzî verênî, yanî 48. Ha. Dayna rew. Nê, nê, wextê verî vêşanîye bîya, feqîrî bîya, endî şîyê Xunis, Xunis ra endî ame şîyê Mûş, Mûş ra endî henî fetelîye, fetelîye, vêşanîye bîya ma. Ca peyda kerd. Do talayna, talan gureto şîyo. Ya. Pîrka min û xalka, wa pîyê mi do talayna, talan gureto berdo, îne sêpî guretê, pêra kewtê dime, dawarê xo çarno ya. Heya. Ha? Dema, wextê Ermenîya? Ya, ya. Aha. Yanî, ma nêvanê çi, dêra ravîr carî bîn ra ameyê ra, her tim uca bîyê? Nê, nê. Nêzanê, nê, o nêno zantêne. Nêno zantêne. Mesela pîlanê şima qayt, qalê uruz kerdêne? Uruz, uruz. Wa, pîlanê şima. Wextê uruzî vatêne, uruz rind bîyo vatêne, hermenî vatêne, dêne zaf û zêkî ra. Ema hermenîyanê feqîra kî neheq nêbîyê. Ê kî neheq nêbîyê. Îne kî do dîne ra, îne do dîne ra. Kam do kam ra? Hermênîya vatêne, vatê hermênîya da hewk ra, da Xunis de. Da, va ke milet top kerd, va ke bonê de zinar. Va kerd bonê de zinar, gamê şart qaz kerd. Va ke kerd hoptê miletî. Va kerd hoptê miletî, va kulî qir kerdî. Xalka pîyê vatê ez kewta lojine, vatê layik mi dest de bîyo. Va nafa kî na layik ra, va layik cor de ame. Va layik cor de ame, layikê mi şî, va ke ez tayna amoro şîya. Va hîrê rocî bî temam. Hîrê rocî beno temam, na vecîna, lojine ra vecîna, vana lawo, şima kam estê, kam çin ê? Vano bêrê, vano kes çin etî. Ne uruz o, va ke ne hermênî, bêrê ma şime. Va layikê de ne qijkek, va ke binê cendeka ra vecîya. Va ke ma henî vêşanîme, henî vacê. Va ma zaf vêşanîme. Va ke ma tekit mi şîme merga, va ke merga ra ma pîçokî vetî. Nay kemere ser qenc kerdî, ma wer piçkê taqet amê ma, va ke ma tekit mi şîme Xunis. Va mi layik guret şî Xunis, va Xunis ra kî ma amê mi Mûş. Vatê zaf feqerat, vatêne urizî, vatêne her qendîla nîyanêne, vatê şekir dêne ma. Vatê ma xo rê werdê, vatêne anê somîyê girsî. Nonê ya? Heya, vatêne uriz dêne ma, vatêne şekir dêne ma, vatê îne dêne ma, vatê hermîna nêdêne ma. Yanî wertê şarê ma o uriz rind bîyo vana? Ha, vatê uriz rind bîyo. Rind bîyo. Vatê uriz rind bîyo, ma domana, vatê domana ra hes kerdêne, nêdêne ma ra, vatê lê hermîna dêne ma ra. Na, qey dêne ma ra, nêvanê çi? Ma qey îna dêne dîne ra, îna dêne dîne ra. Ha. Hendî wextê vêşanîye bîya, wextê verî bîyo, hendî xelay bîya, celay bîya. Hendî her kes, hendî kamî ke va ardir kamî. Nika mesela hevalê, hevalê. He? Nêzana. Mesela hevalê min ê Dêsimijî estê, ê vanê xeylê, xeylê ermenî wertê dîna de xelesîyê ra. Şevekete wertê xo de. Hetê ma de kî çînînan esto, mesela. Hetê ma de, hetê Vartoy de. Heya, hermenî wertê ma de xelesîyê ra. Hetê Vartoy de, ya, ya, hetê Mûş de. Hetê Mûş de dîre çênî, hîrê çar çênî kerdê ambare, serê dîne gureto. Heya. Eke hermenî ke tekitê şî, ê xo rê guretê. Nafa kî vetê zernî, vetê çî, henî kerdo, kerdo xeynet. Nika kî ay domanê dîne hîn zengînî kî Öyle. Nika, amkê, vanê ke wexto ke ermenî qir kerdî, yanî hukmat, dewlet ermenî qir kerdî, ruşnayê, waşto ke biruşnê hetê Sûrîye ser. Îna zern mern xo kulî dardê wey. Kulî dardê we, Mûş de kulî dîyê. Kulî dî? Heya, Mûş de dîyê, nika ma wayîrê motoran ê, nika wayîrê bonan ê. Yanî kilisa bîye, kilisê de girse bîye. Kilisa dîna? Heya, ya, kilisa dîne girse bîye, viraştbî. Cayê awe, domana kerdêne xo ra, cayê pîla bî. Cayê dîne hêne rindek bî. Ma Gimgim de qe zern mern dîna amî dîyayene? Nê, Mûş de. Estê? Mûş de. Mûş de. Îta hande nê? Nê, nê, hande îta çi. A, îta estê. Îta kî estê. A, îta, a, îta vanê bonanê ma de estê, a, bonanê ma yê cor de. Wele. Mêrkê Hermênî vatê mi kerd ortê postê gamêşî, vatê mi kerd ortê kulavî, nika kî ray nêbeno ser, bonanê ma. Ray nêbeno ser. Ma. Yanî. Çê kalikê to nêzdîyê ma. Mêrik amê, şima nî çî qesî kerdî ya dewe de? Yanî mêrkê Hermênî qesî kerdî. Kotî şima qesî kerdî? Mûş de qesî kerdî. Mûş de. Mûş de qesî kerd, ma ray nika nêbeno ser a. Nika ermenî ke vacime, mesela Varto de ermenî hona estê, ê ke zonê xo zanê, adetê xo ramenê estê? Estê. Kamcî dewa de ermenî estê, kamênî? Ano Mehmet Koç esto. Koç, heya. Mehmet Koç ermenî yo. Heya. O qesê keno, vano, o nika hetê ma de wa. Nika zonê xo zano, hona ermenîkî zano? Ma wele nêza hermênîkî zano, nêzano. Va nika elevî yo. Zaf rind o ha. Mêrkê hermênî zaf rind ê. Her çîyê ke hermênî ke estê zaf rind ê. Yanî ti vana wertê şarê ma û dîna rind o vana. Yanî ortê ma û hermênîya de jû sinet o ha. Sinet o. Ma awo sinet ke bikerêne bira hîç bînî ya. Awo sinetî ke herhal nika kenê. Heya. Nika kenê, verde nêkerdêne. Verde nêkerdêne, a aw sinet ra nêkewtê têser a, nêkerdê têser a. Ha, tabî kewratîyê kî estê nê wertê ma de. Ya, kewratîyê kî estê. Atatürkî va ke da Dêrsim ra, va ke go, va ke hanîya dere sur kerdêne. Milet ra, gona milet ra. Kam vatêne, pîlanê şima şima ra vatêne? Hîna hîn vatêne. Ma nêvatêne sebeb çik bîyo? Nameyê derî kî no pira Derê Muzir a. Derê Muzirî. Heya, heya. Heya, Muzir. Derê Muzirî. Demek hande ke milet kişt û vatêne da na pira kişt. Vatê kokê miletî ard, xaftla vake ewk ra xeyb ra ame şî. Vanê Derê Muzir sur kerdêne, he, gonî ra. Heya, heya. Vatê Derê Muzirî vatêne sur kerdêne, gonîya miletî ra. Ma pîlanê şima nêvatêne qey nîya kerde dewlete? Çinayê ra? Ma qey? Ha, kîşte, xeyb ra ame, şî. Endî çare, eya, çêna çare nêdîyo. Çêna şara sîya eşta xo, ewkî ser, Dêrsimî ser. Eşto Duzgin Babayî ser, Duzgin Babayî xeyb ra ci rê ardo. Ma tay milet, yanî, tay milet esto vano, îşte, koka ma hetê Dêrsim ra êna. Yanî, şarê ma zafêrî hetê Dêrsim ra çî nîya nêesto, Gimgimî. Esto, esto. Yanî, ti kî vanê, nê o? Ya. Yanî, ma ke rêçe birrame hetan pênî, herhalde koka ma uca, resena ucayî? Ya, ya, hema kokê Dêrsimî feqîrî ard şî. Kokê dîn ard şî. Koka nika kal û pîrê hîn tede estê. Endî kes genc menc feqîr kulî remay şî. Ê ke kiştî, ê ke remay, ê ke çî kerd. Kiştî feqîra. Mesela şima ke şonê Îstanbul, Gazî Mahallesî, cîranê şima de Dêrsimij zaf ê? Kamcî Dêrsimî? Gazî Mahallesî de. Ha, Tuncelî, ya, ya. Ya, ya. Tuncelî estê, zaf rind ê. Rind ê? Ya, ya. Şima kenê têserê nîyo? Ya, ya, lêweno Tuncelî rind ê. Aha. Tayê rindê xo kî estê, zê miletê ma, xirabê xo kî estê ma. Her çî cîranê ma kulî rind ê. Ma bonê çê Eydû dêş to dîyê? Nê. Ê çê Silêmanî. He, çê Ap Silêmanî mi dîyê ya. Ha, ê bovera jû ca de ortê ma û çê Silêmanî. Şima uca rê. Ya, ya. Ê şima kî bonê şima uca estê? Ya, ya, bonê ma yê. Ê bonê lacî yê? He? Yanî no malê şima o ya kî domanan şima o? Nê, nê, ma wele ê ma o. Ê şima o. Ê ma xo domanî tede. Nika bonî bi namê dê. Bi namê dê o. Ma xo tede vindeyme ya merdîme. Endî xo rê oncay dînê. Demek ke şima zimistan şonê? Zimistan şoyme, usar eyme. Usar ênê. Ma îta ma kal pîrme, ma nêşkîme vindîme. Ma uca wextê şima se derbaz kenê? Şima mesela se kenê uca roj bi roj? Ma roj bi roj xo rê qaliferî vêşenê, televîzyonê xo keyme ya ver nîşeyme. Ver nîşen ro qayt televîzyon kenê? Ya. Çê derî yanî? Ya, çê derîme, şoyme çê domana, çê domana kî uca esto, çê çêna, çê domana, layik. Qato jû ez teder, jû layik teder o. Ma xo şîm çê çêna fetelîme. Ara sira fetelîme, ara sira ême xo rê. Yanî waştene şima domanan şima ra çik o? Şima van doman şima seyr kerê? Domanê ma? Ya, ya. Çi waştene şima esta? Wele çîyê nêvanîme. Domanê xo rê weş bi war, domanê ma rind ê. Bes o. Domanê ma rindê Xizir. Yanî xatirê şima zanê. Nê, nê, wele xatirê ma zanê. Heq tê bo. Heq şima de bo, ne kî dîne de bo. Hona ma dîne rê tale nêdî. Aha. Ma dîne rê tale nêdî. Xizir sêr sitarê serê şima bo, ê dîne tabî kero. Ma werdî şima, tornanê şima senên o? Rind o. Ha. Tornê ma kî rind ê. Yanî ki, nika di seran pêna de ez nîya qayt ken, tornê şima qe zonê ma qesî nêkenê. Ya, ya, wele. Zonê ma ca verdî, kulî kulî tirkî qesî kenê. Ma ti nêvana çi? Tirkî qesî kenê. No hal ma nîya se beno? Ez vana la law, qe zonê ma nanik o, qe şonê qurs de wanenê, zonê ma musenê. Ma, ma. Qurse estê. Ma û pî tê qesî kenê, endî meyk mecbur qesî kenê. Ha, yanî mesela, mesela. Alemîş kenê, zanê qesî bikerê ama kenê têmîya ra. Mesela vacîme ke meşte ne bêro zonê ma de jû televîzyonê ma bibo, radonê ma bibo, mekteb zonê ma de bibîya. Ti se vînena? Beno rind? Beno rind, qe rind nêbeno, qaka hên bikerê. Raşte eke zonê ma de mektebî ya be, mesela miletê ma domananê xo ruşnen ti vacê? Ma qe nêruşnenê. Ma qe bîlike bibo ruşnenê, ke bîlik çînê bî, nêzan. Yanî ti kî wazen domanê ma, zonê ma bimusê? Ya, wele, wele. Pirî, mesela. Domananê ma de, torna de kulîne de. Ez zonê ma qesî ke, hîç tirkî qesî ke. Ma ti tirkî zana? Tirkî zana. Şima kenê têserî axirî, ha? Ya, ya. Na jî Gürsel de zonê ma qesî kena, ay domananê bîna de zonê ma qesî kenê, yanî miş kenê. Anlamîş kenê, qesî nêkenê. Qesî kenê, qesî kenê, rind nêzanê. Rind nêzanê. Ha. Ma doman ênê dewe şonê? Wele de ênê, ênê. Ge ênê, ge nênê? Emser nênê. Domanê Mehmetî. Ha, o pîlê to yo? Ya, ya. O ceyran erzeno ci qa, her kes nas keno. Ya, ya. Ya, ya. Ê de ma ameyme peynîya bantê xo de, vatene to bîne esta. Şarê ma ra vana çi, ê ke nika to goş danê, goş nan to ser. Ma Heq tê bo, ne Heq kulne pîya de bo, Xiziro ka, sêr sitarê kulne pîya bo, ê ma. Merg